Chiqshànlv́m dang dvtiq tvle we tvyø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtō íe. Dèni rá tiqkvt zø̀ndúng mvnòe vjú v̀l dang svng dvtiq tvlelv́m íe. Mvnòe røng nø dárì dvgvp kèní shagóng taq bø̀n we dv́márì svng shvmá ngò nø lv́ng yà ngà we gvzà vjú v̀l we zì í long svng sha lunshìe. Shvlalv́m dang yv̀nglv́m wàí. Dìngku svmarírì taq bø̀n we mínyvp vnarì wv̄lciq híciq kērì shvlae. Shagóng taq vl we dv́márì gø mvnòe røng svng vrø̄ ngò záshì kē shvla we íe. Nungwàrì taq vna bø̀n kē gø, zalong kē gø, mvnòe røng svng vrø̄ ngò shvaqò kē vnarì vshú nø shvlae. Wedangí vsvngrì taq bø̀n we juqzarì gø shvla nø shvwi vháng we gø vgám òe. Dvjv́ng za nø vhòr werì gø shvlae. Kaqlì za nø dvgwí zarì gø shvla we íe. Kwátì nvng dvzø̄ nò nø aqò kē shagóng màshvla shvwi vháng dvzv́r nø góngsha mv̀rshv̀m yúm we taqkèní gø vgám òe. Màshvla we vnarì svng dvshèr ò rvt shagóng chiqshàn nø nøtshv̀mlv́m gø lúnshì we íe. Dìngku lvngàrérì taq téwa gvzà vjú vl we í rvt amé zì svng aqvrà we íe. Amé zì svng dvdu aqlv́m dang mvnòe røngka svng tiq mvtøp dv́ngte rvt dangí dvchó høq nv̀mlv́ma ràe. Dvchó bø̄ kē svè taq zv́ngā ràe. Kwátì mé svng vngwepyan høq dvte nø dvjøng dangí mvnòe røngka svè taq vshø̀mløp maqshè chǿngdø zv́ng ràe. Aqlv́m dang dvzønshaq kwátì tiqki taq tì tiqgok nvng ó vshúò nø tiqni taq níbaq shø̀mbaq aq ràe. V́mpaq v́mshaq í nìgø mv́mshaq í nìgø aq shvlae. Tòwàntì zv́ng dáng í nìgø aq shvlae. Dvzønshaq zì angtì mé bebø nìgø shø̀mbaq kwátì zøn nø dvzøn dáng í aq shvlae. Mvnòe røngka zì nø shagóng dvpvt gvzà vjú vl we zì í rvt mvnòe røng svng vpǿ nø aqlv́m wàì wvng nø nònggùn zimyøng we íe. Tiqshv̀nlv́m dang dvtiq tvle we lvtø̀ tashì we peme nvmchvngrì svng besvng oqà.